Sanda ko aku ne ini bae. Ini itu tong sidu. Sidu jang ngong kiasan-kiasan na apa? Memang ata ndoro ina, ndoro rona. Oh, ini itu oleh sana itu. Ini sana itu sidu. Ngong kiasan-kiasan cinta. Ini gitu. Iya. Ini baru turun nah. Ini baru turun nah. Sangat siang. Tuh, dan ame ruku dami sili te. Mbata hio bo, ca pisa kat, nganceng. Eme nggo ga mbata, kone miget nggoyo. Te lain la acara, te ma acara. Te ma acara resmi te. Senang-senang hiburan. Hiburan. Ai hitu kalau danong, te manga dangsa. Te bang. Wah, data tua kalau mai ta. Pande apa? Rame. Pande revo kayak revo BOB. Jadi ya. Rame kayak. Pande rejo-rejo kayak tanah. Eme sanda hio ga latang te dunia randang tanah. Randang tanah. Gua penti weki peso beo, reca rangga baling tahun. Itu beda. Takung mangko manga. Takung mangko manga. Takung mangko manga. Muncul mangko manga. Mangko manga ngong sangget bate ata widang some de. Kudut ta biar kamping ite. Yo, tapi ini Om Kristo, hitu kina olong buah luta tombo ruku agu saki adat Manggarai te. Manga istilah ya sanda agu mbata, seni-seni ka, apa maksudnya? Iya. Termasuk tombo itu ya, apa ya beda sanda agu mbata. Sanda itu ya dunia pande. Cici ata ikut apa itu mungkin nganceng tombo. Yo, jadi ya latang te ngasang mbata. Yo. Mbata danong data tua ite, itu ata ita gua mopon aku bintu aku panda tetua. Manga-manga di caman ugiat nggo'o sisi ata ku pande senang-senang rame-rame. Mbata. Kone mungkin nggo yo tiap beli tiap minggu sih. Oh gitu. Itu ya kayak acara. Kira acara resmi ko. Me nggo sih gak belekat nggo pande rame-rame. Tah, mbata ge. Apa nih bahan mbata? Mbata gong-gong. Begitu ga manga apa bah? Lagong. Lagong aku bah. Gitu kan. Berhibur diri. Diri. Ini itu pande one mbaru gendang. Dan te ngance kebiasaan dami, te ngance one mbaru pinanaeng, one mbaru tembong kali. Eme mbata. Eme mbata. Poli hitu ga, mbata ho berlakun kole gia ngance ko pande isi acara nenggo itu danong ko, danong mah gitu ga. Memang tiba meka, dah datang lonto kaeng apa mbata. Jadi mbata ko sama nu gu luapan kegembiraan bersama. Tapi goet-goet diha, goet-goet datang ta lagu apa dere renung tanah lino, karena kata gitu masa cinta kata tamu sih. Oh, mbata. Mbata. Nah, nggitu kole sanda. Sanda dengan si biar bisa apa yang mbata hio bo ga si ini vai keturunan. Aya tara pengabdian juga ko. Rasa-rasan laku ome nu danong. Ai dia one biraku na tini ma pernah ita tetendel. Mbata. Oh, ata rona kana. Ata rona kana. Lani manga jumlah batas tu. Memang ome ata mai ta jako suam pulu ata. Tapi ata paling dia mbata. Ketua, one tang. Kone mune. Yang penting bae tang bale. Oh. Acan potong ca pulu gitu ga apa marah. Itu yang pernah ini vai ini. Yang pernah itu teman te damina. Ai me ita laku neteng tanah, ai lintas wilayah kulub kami laku te. Contoh laku Manggarai Timur. Gabung sini. Ai mako di Batak. Batak paling bawah Manggarai Timur. Ini paling ibu. Oh. Eme dite sili ga ya. Eme dami sili ga, te manga pernah itan nami ngasang taro ata ine wai. Si pernah musi dapur sih. Poli gitu, mbata ko. Sama no gitu, me hiburan aku istilah ko, manga tombo-tombo ata ku nganceng koe kayak ngong. Ai manga tombo-tombo minak itu, ulin. Manga ranungan mose koe. Ne nggitu. Ai ome hiot nggo'o ga, manga jedah na. Ngong na, me poli ca mbata ga, dere ca mbata ca no ga. Ya. Ndang sedi tembong. Poli gitu ga, onen na dere landu. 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 La, dere landu so ga hiut Oh, one mbata ho ya. Tapi runing kanang, tapi agu dere. Oh, dere. Oh, iya. Dere tentang cinta kan? Eh, tentang cinta. Landu hitu muncul landu. Landu ga, itu sama nu dere one caci. Oh. Dere engko siopa. Me poli apa ko dere kole. Bota cako vale. Oh, vale. Cako vale, bah. Manga cako, manga vale. Tapi landu gitu kat te pake tembong. Oh, landu itu. Dere masa kete. Dere masa ngong na cako liga manga ta valen. Tara ranggo kun gai do, rame-rame vale. Itu ngasang dere landu. Landu. Jadi yo dere ne caci so'o ngasang ga dere landu. Dere landu e. Ai manga ta cako, manga Itu ngasang landu. Iya. Dere tamu sih, tapi dere landu. Dere mbata itu beda. Dere mbata, dere landu, gitu. Agu dere sanda. Gitu. Berarti sanda bukan cowok sanda? Sanda ko te ngance pa ome sili dani, te sangge sanda. Gereng memang penti ko randang. Penti ko randang. Iya. Ome poli taung ngasang yon go ga, teng ngasang tura penti ya. Umpama ne jam 12, ai biasa na seres taung ngasang pade adat tong ne, Bulan penti kita peso beo. Iya. Resara paling taung. One jam 12 gitu. Poli tukang bie. Poli tukang bie kah? Onen sanda. Sanda ko aku ne ini ba. Ini itu tong sidu. Sidu jang ngong kiasan-kiasan na apa? Oh, memang kata dororina, dororona. Oh, nitu one sanda itu. One sanda itu sidu. Ngong kiasan-kiasan cinta. Ini gitu. Iya. Ini baru turun nah. Ini baru turun nah. Sanda siang. Ui. Tuh, dan sama sembarang. Ome ruku dami sili te. Bata hio bo, ce pisa ka nganceng. Ome nggoyo ga, bata, kona miket nggoyo. Te lain lah acara, te ma acara. Te nama acara resmi te. Acara resmi, senang-senang, hiburan. Senang-senang hiburan. Ai itu kalau danong, te manga dangsa. Iya. Dia bang. Wah, data tua itu kalau, mai ta. Bata pande apa? Rame. Ah, pande ya. Revo ke Revo BOB. Iya. Tadi ya. Rame kayak. Pande rejo-rejo kayak nga tanah. Tidak boleh bata. Ame sanda hio ga latang tunia randang tanah. Randang tanah, penti weki penti peso weki peso beo, resara nga paling taung. Itu beda. Takung mangko manga. Takung mangko manga. Takung mangko manga. Mucu mangko manga. Mangko manga ngong empo tikile, tate balite dan. Oh, mangko manga. Iya. Takung. Ai kia te sering takung lite ya. Ya, ya. Ada takung lite kali te bilang tau, nde agu ema agu empo dite. Ya, ya. Sedangkan empo si te balite. Oh. Itu kita itu kayak gitu, mangko manga gitu. Mangko manga. Eh. Gelar. Gelar. Mangko manga. Begitu. Itu di gitu, me penti ga, kuruta manga teng mangko bidang, mese. Kuru manga bidang dia, ne me empo tikile gitu, empo umum gitu ga, bentar tau sudah betagi. Kudut tegin ngasang apa? Ngir rezeki bah. Itu ne, penti weki peso. Iya. Mangko manga. Eh. Iya. Istilah mangko manga ngong itu da me sili na. Ngonga, ome tang data sio latang bura gu cekis itu. Gitu. Bura gu cekis. Sedangkan ai penti o'o, ana, te rodo takung gitu. Atau istilah penutup gitu lena. Oh, tenga apa gitu, mangko manga gitu. Olo ding tenga bilang kilo. Oh. Ome baru piang iya. Sebelum tening panen penti, menunggu susuan penti, pande dengan baru koe mo. Hilir wakar ngasang. Hilir wakar. Can manuk bakok, atau can manuk rai. Lale jang diti ce'en. Iya. Pung pisik kita ya? Pung pisik kita. Pun itu ke piang-piang? Iya. Itu pengongkrone. Itu kan one umum. One mangko, one pribadi, one mangko ome weki ru dite. Macam nu kami, te pande, te ai kayak bertembong kaku. Ome ase-ase daku so, undang di kami lise kudut pande di ne baru koe. Koe dah. Ya, kilo koe dah. Sebelum gurun ya? Kudut hilir tantang manga apa. Ai ga tombo kudut, ai ga sesuai dami penti. Oh. Tombo kudut hilir ngasang wakar ta. Orang ne mai pande di kaki menengah kolam udara. Gitu. Mau yang ini mose. Mangko apa bu ngasang mangko? Mangko manga. Mangko manga. Iya. Isi empo tetekile. Tekile kita dah. Tapi pas gini ketemu empo tekile, iya, empo tekice. Iya, tekice. Namanya lau Cibal muka pura lucu. Iya. Itu di sini luar biasa. Lalu sanda go, anak lagu. Ai me mbata, itu cama nu pande nu hiburan juga bugi. Ane senang-senang lah, sot bakat to. Iya. Kalau sanda te seperti ame mbata, nganjai ame air kat gak, tokor kita. Gitu. Oh, itu beda. Itu beda. Oh. Itu mbata. Mbata. Ame gua kata. Ame nggak senangkin musik itu kurang sampai siang ya, tergantung. Tergantung ngoeng. Itu mbata. Itu mbata. Tapi sanda? Sanda, si perut. Oh. Orang sakit siang. Oh, sampai kakor lalu. Karena manga one mbaru one ni katong. Itu tuh pung sanda. Poli gitu ka? Manga peang natas nu liang mula. Dulu, dulu. Itu kut semua empat apa? Berarti harus mete kata. Mesti ya siap tuh weki dite, neka manga gitu apa. Do kita wela-wela sebelum. Yang gitu. Harus kut fit weki dite, be. Oh, gitu beda. Ya, kenapa? Ome ro porot lite. One penti itu manga tang sudah ngasang, apa ngasang? Isut pamble, ke pamble. Manga tang. Kakar tana, istilah jing-jing, nah, so, Bang. Apa dia manga tang. Ome nggo, ame nua tom nunuk lata tua danong. Ome sanda tite one. Apa kole isin? Sanda kole isin. Ame ata mata gerak lu. Ita kole isin. Hoos gi. Iya. Karena diri-diri ya sanda sulit tuh ya, taka, memang karang dite manusia, tapi ya, ata tinggi si ya, gejek-gejek so. Kata-kata apa, goet-goet dari situ. Goet apa? Syair. Syair-syair lagu nih, goet-goet dan dari so. Sehingga tema nganggona ada, ome kudu ta hanya dalam bentuk irama berbeda kan, tapi ome goet-goet apa so sanda mbata, syair-syair cinta keta tamu, goet-goet cinta tamu. Itu mbata. Mbata. Gitu. Iya. Jadi ya, ame sanda buka dia goet-goetnya. Tetap goet-goet one arah cinta tamu sih. Oh, gitu. Cinta Tuhan, sesama, alam. Sesama alam, gitu. Nah, itu sepa, apa hubung apa, ngasang dia punya jalur cinta. Pokok danong main kat danong, hanya istilah nggo'o kali nggo, baik gereja, negara, ya, hanya kun nggo'o ga, pilah kurut nggo'o ga co'o ngasang compang, ngasang tana lino nggo, tara manga dite one lino, naneng lemo. Setelah sampai dia compang sudah meletup. Ai danong mete. Tara compang, hitu tempat tombon lite kamping Morin. Oh, itu. Itu remong kat tombo tura ome tombo kurut keng, itu ngasang putus di golo, compang. Iya. Pusat nih. Sehingga memang danong het nggo iyo wa. Ame kut penti danong ga, manga kasiwiang ngasang. Kasiwiang. Kasi. Kasiwiang, iyo. Kasiwiang. Ngong na, manga de we'e mba ole, ai kurut penti di to'o ta. Cala manga. Neteng-neteng weki, manga gagabe. Kasiwiang. Kasiwiang, iyo. Kese. Kasiwiang, kasi, bisa. Kasiwiang. Kasiwiang. Ngong emba tombo neteng weki. Aya, tombos ya, amanga kala, rasi, ata manga tema, istilahnya ngoeng gitu, nggo apa, ngoeng loke, ngoeng tau kata. Kut manga pande-pande data tate, naun ata lage loce toko, ya, apa segala macam. Tombos tu. Nanti ku nunggu tombos itu ga. Tura kat ne compang itu sih. Kasiwiang. Kalau itu ga memang na sangkala berarti manga tong. Sangkala. Oh, poli hitu ga itu danong na, bogo ga tena ma danong ga, pane manuk mbe one. Kut baro kamping ole. Latang sangge taung sidut poli barot, sangge taung anak daku, sikon musi paran olo. Ase kae pa'ang olo ngaung musi. Iya. Ai gitu peang spa tombo dise. Ole, oh, lah nia. Ku baru molor, kurta. Wesang ku gerak di situ. Itu acara kurut tegi ampong. Sangge taung gak-gak situ lah nih lah lelak demeng donon lino. Iya. Gitu pelite. Luar biasa ya. Terima kasih banyak, iya, pokoknya, Ma Kristi. Jadi ya, dor kita buat ya, tombo gua apa ngasang tura agu reding buah bae opportunity. Selama aku ya, toing perjalanan telawan itu tana kali ya terakhir. Apa ngasang duta adat Manggarai apa? Iyo. Mungkin nganceng menghadap ke kamera untuk apa yang, iyo, kira-kira rebang dite lah tentang generasi apa? Lu terus apa? Iyo. Iyo. Delek itu bokong gitu tombo dite, rebang dite anak. Iyo. Aya sangget bate ata bidang somede. Iya. Kudu ta biar kamping ite. Iya. Ome ngance lite ngende agu kabe, dolong selite ya, wintuk agu mau musi ite lain. Manga tu ngasang giot nggoyo, lorong keng agu gesar dite, porong uba ulang, langkas haeng tala. Ole gitu ga te manga te taan le lino musi ube. Iya. Te la ne ukur giot nggoyo, boram ka, senang ka. Iya. Konam linggi namanya dian lelon la. Aya mata dite masing-masing rasan tanan no. Iya. Te la ne manga. Ada pot manga, mete manga molor kayak kilo. Iya. Ome kurungan di ati te, sala ngance. Tingong de dia sele wintuk, bate pede, ya, bate gusang. Ya. Kurut ita tu ite ngasang kinda gu kaing dite. Ya. Kudu uba mula langkas siantar. Ya. Pakai seler nguba sang bilang. Karena ada tu, tema jangan menyembah berhala, nah. Ya. Oh, ngasang nugu tombo daku ya boga. Tangga. Redang. Atau, oh, redang, kudu ngance kaing lite, imbi Morin. One mai wintuk kreba da Gereja Katolik ho. Iya. Ome ngance nia, aku sengkali hitu ngasang ho itu ga. Manusia ata genap, ata ngasang lengkap one musi dite. Itu kayak, dan dia laing, pasti dia laing. Neka hemong mamur aku, kan? Pande one apa? Ini gore gusur. Tombo daku kole ya latang ite ya anak nunggu. Kona becik lata, loer lata pande ko. Ita lete diang. Te bae, te morik aku. Pasti manga itan lete diang. Itan te diang na Morin. Ya. Te karena te dongko pande dite. Junjung tinggi laku pande dite karena apa gerak do Morin kota tema pande dite. Itu imbi daku na. Dede kerabo. Latang sangge nggitu, porong onde mai get daku kok ga ole. Sala ka sai deke ko sai tombo daku, iya, kamping ite, iya, nggitu. Iya. Itu baik. Kan terima kasih banyak. Iya. Kepada dia. Terima kasih banyak. Yo. Tabe.